Prozedlwa ki ti devan nou sete pou amann Lalwa Public Person Declaration of Asset, Liabilities and Business Interest Amendment Act, Lalwa, pou fer ki nou reentrodwir deklarasyon par bann spouse e immediate family bann public person. Me deba in pran plizyer tournir e ou ava permet mwan Mr Speaker pou adres serten sa bann diferan eleman ki'n vin devan Lasanble. Ou konnen Mr Speaker, mon'n asiz dan trwa Lasanble e mon ti a kontan krwar poudir mon'n aprann pandan sa trwa Lasanble plizyer keksoz. E mon'n ekout plizyer deba dan Lasanble. E mon'n la 6enm Lasanble ki ti en revelasyon pou bokou akoz sete premye fwa ki en Lopozisyon ti ganny en mazorite. E parey Onorab Georges ti'n dir, sa letan ti annan bann bokser dan Lasanble. Me Mr Speaker, mon krwar depi 2020 nou napa bokser dan Lasanble, me nou annan bann underwear. Mon dir sa Mr Speaker akoz tou sa ki zot ti dir, tou sa ki zot ti koz lo la zot in abandonnen pou protez mon pa konnen kwa, lekel e akoz. Mon pou pran dernyen entervenan Mr Speaker ki'n koze. Mr Speaker, si dezonnet ti kapab leve e marse ozordi mon ti pou apel li Gervais Henrie atraver ou Mr Speaker. En boug ki'n vol speech en lot dimoun pou vin lir dan Lasanble. Dezyenmman, servi son pozisyon koman Deputy Speaker pou ekrir tou sa bann dimoun, apre vin repet tou sa ki'n gannyen dan dokiman konfidansyel sorti kot sa bann lenstitisyon dan Lasanble koman Gervais Henrie Mr Speaker. Sa i definisyon dezonnet e i devret ganny stripped koman Deputy Speaker. E nou pou anmenn en Mosyon Mr Speaker ler Lasanble retournen pou ki Gervais Henrie i ganny tire koman Deputy Speaker Lasanble Nasyonal Mr Speaker. Dezyenmman Mr Speaker, ou konnen Kreol i annan en saying i koz lo soungoula lake kartron Mr Speaker. Ou konnen pandan sa lazournen antye zot in atak Dokter Patrick Herminie. Zot in atak li, tret li koman koronpi, me selman Gervais Henrie atraver ou Mr Speaker, Onorab Henrie i a vin dir ki napa okenn case lo okenn politisyen ni kot lapolis ni ACCS. Alors Mr Speaker, oli sa koripsyon Lasanble Nasyonal ki zot pe koz lo la? Bann kapon! Tipikman bann kapon Mr Speaker. E i al pli lwen, i al pli lwen. I koz nou lo SRC. Kote i ti ete ler nou ti pe rod larzan ki Travizory i dwa SRC Mr Speaker? Kote i ti ete? Dezonnet Mr Speaker, shame on you! Mr Speaker, kote i ti ete ler son Minis, Minis Derjacques atraver ou, son kabine davoka ti pe pran larzan Travizory koman advisor Mr Speaker? Shame on you! Onorab! Onorab, ou'n fer en alegasyon la ki pa zistifye. Order! E mon'n dir deza, ou kapab fer ou largiman si ou le, me selman ou pe evit bann alegasyon personnel kont Manm Lasanble, kont Manm Gouvernman. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, Onorab Henrie i dir nou i bezwen annan proteksyon pou politisyen, nou bezwen protez politisyen, nou bezwen fer isi. Be i tyonbo Patrick Herminie, i trenn dan labou, i mars lo la, i pyetin lo la, apre i a vin koz nou proteksyon politisyen? Sanmenm mon dir dezonnet Mr Speaker. Sanmenm mon dir pa en alegasyon. E ler nou pe koz lo voler Mr Speaker, annou fer en keksoz kler Mr Speaker. Zot pe koz mwan fer politik ek sa Lalwa. Lasanble pa en legliz. E menm ler ti annan pret dan sa Lasanble ti annan politik. Prezan atraver ou Mr Speaker les mon adres serten size ki'n vin devan nou Lasanble ozordi ler nou pe koz lo sa bann keksoz. Premyerman Mr Speaker, resers. Mr Speaker, i annan en papye ti apel Pandora, ti annan Panama Papers, ki'n koz lo lafason ki bann politisyen, bann public person i kasyet zot asset, se atraver zot zanfan, zot fanm. In dir sa. Be Onorab Georges pa kapab koz lo Pandora Papers. Ou konnen akoz, Mr Speaker? Akoz li i enkli. Pa zis sa, Mr Speaker, i pa zis enkli. Li ki ti donn power of attorney ki apre in vin subject tou bann problenm ki'n anmennen, Mr Speaker. Sa i pa koz lo la li. Selman i le donn mwan leson, Mr Speaker. Mon pa'n zanmen siny power of attorney pour personn mwan. Me atraver ou, Mr Speaker, annou regard keksoz anfas. I annan en later, B2565, e sa mon anvoy pour Onorab Woodcock ki paret poudir i addicted ek Onorab Herminie, kontan, kontan Dokter Herminie li, kontan. Akoz be i nonm sa msye toulezour. OK? I eksite ler i tann non Dokter Herminie, i eksite. Mr Speaker, annou get sa. I annan en later, B2565, ganny vann, tranzakte, rezistre menm zour ki ti pour United Seychelles, ganny vann par lekel, Onorab Woodcock? Ou konnen lekel? Dalon ou Prezidan ki asiz Abu Dhabi. Ou pa demann li kestyon? Prezan, Mr Speaker, atraver ou ankor, ler Onorab Woodcock, ki mon ti kapab dir, si gaspiyaz letan ti en dimoun, i ti pou apel Onorab Woodcock, akoz tou dimoun Grand Anse Praslin i dakor ek mwan. Ler i koz mwan JJ Spirit, be lekel ki ti al pran gro cheque ek JJ Spirit letan COVID, Mr Speaker? Pa Wavel John Charles Ramkalawan? Annou arete, annou arete anvoy labou lo nou kanmarad, kan nou, nou deza sal, Mr Speaker. Annou arete fer sa. I pa byen. Ler mon'n konmans deba, ti napa tou sa bann zafer. Nou ti napa tou sa bann polemik, be nou'n entrodwir sa bann polemik. I enportan ki nou tret sa bann polemik mannyer i ganny mete. Annou klarifye, Mr Speaker. Onorab Woodcock, atraver ou, Mr Speaker, e Onorab Henrie pa kalifye pour koz lo POCA, akoz sel de dimoun ki ti vot an faver pour tir kont labank konman propriyete dan POCA, pour ede ki zot dalon i anmas milyon, sete zot, Mr Speaker. En lamannman ki nou gouvernman ti bezwen korize, ki ti bezwen ganny korize, e ni Onorab Georges, the legal eagle ki la anndan, Mr Speaker, ki mon krwar plito i pa en legal eagle, me i en legal marten, pa ti kapab defann, Mr Speaker. Mr Speaker, ou konnen, lensilt ki'n ganny anvoye lo mon kote latab i inakseptab dan sa Lasanble ozordi, Mr Speaker. Inakseptab! Ler nou pe koz vann later gouvernman, Mr Speaker, Providence ti annan parsel V6823, ki Minis Vidot, Minis Devika Vidot ti vin devan, ti dir pa pou ganny vann, pa pou ganny lease. Konpannyen Sinwan i met 24.7 milyon roupi ater, en pti moman lease i ganny sinyen. Pa koz lo la sa? Nou pa koz lo la, Mr Speaker? So, rezondet sa Lalwa, Mr Speaker, ti napa nanryen pour fer ek anti-koripsyon. Ti annan pour fer avek deklarasyon asset par bann public person, ki normal dan tou pei. E akoz, Mr Speaker? Ou konnen, parfwa zot glis lo zot prop lapo bannann. Akoz ou pa'n met en zanfan 18 an? Akoz sa zanfan 18 an i konmans travay li menm. I konmans anmas son prop byen. Me zot, zot in fer deba lo zanfan 18 an, san ki mon bezwen fer deba, Mr Speaker. E ler nou pe koz lo zanfan 18 an, nou pe koz lo konpannyen ki Dokter Herminie in vann. I fasil pour nou met pour dimoun. Be annou koz en kou lo la, e zot in dir poudir Prezidan Ramkalawan in dir mwan nonm son non. Konbyen nou la ater ki annan en pti 3 milyon pour donn nou zanfan pour aste en gro apartman konman? Konbyen nou ki annan? E mon le dir sa atraver ou, Mr Speaker, zot le atak nou, OK, napa problenm. Ki mannyer konman en pret ou end up avek 3 milyon roupi? Ou en pret, Mr Speaker, i OK sa? Sa nou pa demann kestyon lo la? Sa i OK? Come on, don! So, Mr Speaker, mon pou pran sa bann manm enn par enn. Enn par enn, mon pou koz en pti pe lo ki zot in koz lo la, pour mon ilistre ki mannyer mon Lalwa i fer sans e i zistifye devan sa Lasanble, Mr Speaker. Onorab Hoareau, atraver ou, Mr Speaker. Onorab Hoareau in dekrir mon Lalwa konman malfagote. Mr Speaker, si i al devan en laglas e i get malfagote, sel keksoz ki malfagote se lafason ki Onorab Hoareau ti pe lir son speech. In ganny li en speech ki pa li in ekrir, e prezan tou dimoun in war ki mannyer i pe tatonnen pour sey eksplik sa bann provizyon legal, ki li menm li i pa ni konpran, i pa konnen, Mr Speaker. Par egzanp, Mr Speaker, ler i nonm mwan POCA, Mr Speaker. POCA, Mr Speaker? POCA, sel dimoun ki'n fer dezord dan POCA e fer nou ganny de-risk, fer nou ganny problenm, almost perdi nou correspondent banking, se Ahmed Afif, Mr Speaker, Onorab Ahmed Afif dan Lasanble Nasyonal. Se li ki ti fer, Mr Speaker. Ler i koz lo FIU investigate, me Mr Speaker, i bliye li menm li ti pas lalwa pour tir investigative power avek FIU. I pa konnen, Mr Speaker. E si, Mr Speaker, sa i standar chairmanship nou Bills Committee, Mr Speaker, mon enkyet pour nou Lasanble, fransman dir ou. Mr Speaker, i pe koz mwan Whistleblowers Act. Whistleblowers Act, Onorab Henrie, fek dan sez avantyer whistleblower in donn mwan lenformasyon kot Onorab Georges ti dan en meeting, i ti le pas mosyon pour fer mwan pa delivre mon Bill ozordi. Mwan mon pare, Mr Speaker, pour montre ou dokiman ki mon annan sorti kot whistleblower, san ki mon deklar sa whistleblower. Akoz sa dimoun anvi vin devan pour kas bann lalang ki LDS pe rakonte, Mr Speaker. Prezan zot kontinyen koz lo ka devan Anti-Koripsyon. Be zot prop Deputy Speaker, ansyen Sekreter Zeneral, e mon krwar i ankor Sekreter Zeneral deryer rido, be in dir poudir napa okenn case kot ACCS kont politisyen. So napa okenn case kont Dokter Herminie. Napa okenn case an kour kont Dokter Herminie. So ki sa bann rabasman lo ler i ti Speaker, Mr Speaker? Atraver ou, Onorab Loizeau, ki mon kapab dir, Mr Speaker, ki si pares ti annan en personifikasyon, i ti pou apel Norbert Loizeau, Mr Speaker. Fer politik, Mr Speaker? Se zot ki'n fer politik avek mon Prozedlwa ozordi. Se zot ki'n anvi al dan sa direksyon. Se zot ki'n trenn nou dan sa semen e mon pe zis reponn sa ki'n ganny dir. Akoz, Mr Speaker, mon pa ni sour, mon pa ni sourd, mon pa ni aveg, e mon pa ni fou, e mon pa ni fol. Sel fou ki nou annan se bann gard fou ki asize lo lot kote latab laba. Mr Speaker, nou pe koz gro lanvlop kaki, be monte desann UAE al sers lanvlop, sa nou pa koz lo la? Ki mannyer later pe ganny vann anba vi Lapolis, be selman nou annan en State Land and River Reserves Act? Ki mannyer nou kapab eksplik sa? Mr Speaker, sa lanvlop kaki! All along zot a vin dir ek mwan koumsa, kan eski en case in ganny donnen? Kan eski en case in ganny anmenn devan? Be Mr Speaker, ki case Kreol pou anmennen? Ou'n tir provizyon pou deklar byen ou fanm ek ou piti. Ki case i pou anmennen? So Mr Speaker, annou kontinyen regard en pe ki bann manm in dir. Atraver ou Mr Speaker, Onorab Porice i dekrir nou konman bann barik vid. Mr Speaker, definisyon en barik vid ozordi dan sa Lasanble i apel Doyace Porice. Mon a dir ou akoz Mr Speaker. I pa zis en barik vid Mr Speaker, me i en barik rouz ki'n sey penn son lekor ver. Akoz? In sey penn son lekor ver pour fer li krwar i en SNP. Mr Speaker, i pa en SNP li. I US dan leker. Me selman, me selman, annou met lapandil aler. Mr Speaker, Onorab Porice pa kapab montre mon ledwa li. Mon a dir ou akoz i pa kapab montre mon ledwa. Akoz si i koz lo koripsyon SPPF, tou sa larzan ki'n gannyen anba SPPF, SPUP, SPPF, i osi larzan koripsyon, alors i osi koronpi. E i ava rann. Antretan Mr Speaker, bann vye dimoun St Louis pe dir li pa bliy zot, en? Sa i konnen sa. E Mr Speaker, pou azoute, TRNUC, Mr Speaker, lekel parti ki'n abandonn TRNUC? Msye Sullivan, lekel ki'n abandonn ou? LDS. Mr Speaker, zot ti anvi koze, alor nou pou koze. Onorab Romain, mon bon zanmi Mr Speaker, mon le dir ek li koumsa ler i tret mwan kapon Mr Speaker, se personifikasyon kapon. Larealite kapon se deryer laglas ler Onorab Romain pe get son lekor Mr Speaker. Akoz sel kapon ki annan se li. Mon a dir ou akoz Mr Speaker. I fasil nonm Patrick Herminie dan Lasanble, be al nonm li deor. Al akiz li deor, kot li i annan son drwa pou reponn ou. Dan Lasanble, pa kapab reponn ou. Ou annan iminite la anndan. Li napa. Ki mannyer nou pou protez tou dimoun, nou pa pou protez li? Akoz Mr Speaker? Akoz zot per Patrick Herminie. Zot per li. Mr Speaker, ou konn en keksoz? Pour mwan i annan en problenm ki nou annan dan pei Mr Speaker. En problenm. Nou'n devlop, nou annan bann politisyen Mr Speaker ki bann plennyar. Annefe Mr Speaker, i annan politisyen ki si mon ti pou ekrir en mo e mon ti pou dekrir plennyar, mon ti pou met zot non lo la. Par egzanp Onorab Naidu Mr Speaker. Mr Speaker, Onorab Naidu, konman i ganny en problenm an deor, i devan kot lapolis. Marmay St Louis, en problenm, gard! Laba gard! Laba gard! Be Mr Speaker, ki si sa? Mwan zot tyonbo mwan, zot maltret mwan depi latet ziska lipye. Mon pa'n zanmen deza al kordgard ni pou konplent. Mon pran mon kou, mon sibir mon kou, mon pase delo lo fey sonz Mr Speaker. Mon pa per okenn antre zot. Mr Speaker, prezan vin gele parey en ti baba ki bezwen bibron. Se ou ki bezwen bibron Onorab Naidu. Pa personn lo sa kote latab Mr Speaker. Donn li en siset, i ava servi. Mr Speaker, sa enn pou gou sa enn la. Onorab Bistoquet in sey vin donn mwan lenstriksyon dan Lalwa, Mr Speaker. Ou konnen ki mon kontan, Mr Speaker? Mon kontan poudir dan mon karyer politik, malgre bokou dimoun US ti asosye ek Onorab Bistoquet, mwan zanmen mon'n fer li. Ou konnen akoz? Pour en senp rezon. Parfwa ou lensten natirel i dir ou poudir i annan dimoun i dezonnet e i malonnet. Si malonnet ti en dimoun, i pou apel Simon Bistoquet, Mr Speaker. Mon a eksplik ou akoz. Mr Speaker, ler Onorab Bistoquet ti asize e ganny peye pou maltret Prezidan Ramkalawan lo Facebook, i ti pran larzan koronpi, non? I ti en keyboard warrior. I ti en keyboard warrior pour en msye ki ozordi nepli dan politik. I bliye li, Mr Speaker? E prezan, sa ki enteresan, Mr Speaker, mon pa konnen si vre. Bokou nou'n espere en pe letan pou ganny later. Li in vini, fek gannyen li. Mannyer mon tande, mon pa konnen si vre, I stand to be corrected. E prezan, ki enteresan, tou bann SNP la deor ki'n trianngle, ki'n trimouse, ou konnen ki arive? Onorab Bistoquet ozordi son plas garanti dan Lasanble. Ou, ou plas in garanti? Napa. Ase kaka, ase plere, ase plere. Relax, relax, relax. Pa plere laba. OK, ou le koze, ou a koze. OK? Mr Speaker, napa personn ozordi ki pou montre nou lo sa kote latab ki la, sa tim ki la, okenn leson lo lafason pou fer keksoz. Napa personn montre ledwa lo nou. Me tou sa bann legzanp ki zot in donnen, Solas BO, lot, lot, eksetera, bann kripto la. Mr Speaker, i senp. Zot al asiz obor sa msye Abu Dhabi, letan poz en pti wiski, dir napa nanryen ki'n pase la anba la. Ou konnen ki pase? Aret demann nou. Akoz se zot ki al zwenn sa boug, pa mwan. Mr Speaker, mon pou reponn tou dimoun akoz zot in koze, zot in koze e zot in koze e i mon tour pou koze prezan, Mr Speaker. Mr Speaker, lekel ki pe gele laba? Onorab Porice? Onorab Porice ase plere, Mr Speaker. Mr Speaker, mon vin lo mon zanmi Onorab Woodcock, manm elekte pou distrik Grand Anse Praslin, Mr Speaker. Mr Speaker, Onorab Woodcock in koz lo tou keksoz apard ki lo sa Lalwa. Tou keksoz. In fer en seri tour d'horizon, Mr Speaker, e nanryen i pa'n kapab dir Lasanble. Me sa ki enteresan, Mr Speaker, tou sa bann keksoz ki Onorab Woodcock i dir, i repete e i repete. Prezan, ki mon'n al fer mwan, Mr Speaker, resaman? Mon'n al menm get son bann kestyon ki vin devan Lasanble. Sa msye i sitan pares, i pran bann menm kestyon ki'n demann bann Minis. Minis, kan pou devlop proze Mont Plaisir, par egzanp? Kan i konnen proze Mont Plaisir pa pe ganny fer Mont Plaisir, prezan zot in kas zot parol avek zabitan Mont Plaisir. Sa i pa koz lo la, Mr Speaker, devan Lasanble. Ki mannyer ou kapab konpran, Mr Speaker? Dezonnet, Mr Speaker! Mr Speaker, mon bon dalon, Onorab Arissol. Mon bon dalon i kontan fer kankan, Mr Speaker. Bokou kankan. OK? Me selman, sa ki mon kontan se ki vre, in dir zot pe pran sa ki pour zot. I byen i dir mwan sa. Me selman, Mr Speaker, sa ki'n dir, mon pa pou vin deryer rido pour koz ek LDS mwan. Akoz mon pa believe dan koz deryer rido mwan. Mon koz la, kot tou dimoun i tande, Mr Speaker. Prezan, Onorab Arissol i dir, zanmen ou'n deza war okenn case kont okenn MNA. Be akoz, Mr Speaker, ou les zot tret nou konman voler dan Lasanble? Akoz ou les zot tret nou konman kriminel? Akoz ou les zot tret nou tou sa bann non ki pa neseser? Ou pe asize dan Chair, zot pe koze. Napa okenn case kont nou, napa nanryen kont nou, Mr Speaker. Ki sa, Mr Speaker? Alor, sel konklizyon ki mon annan, se ki zot napa nanryen pour dir, zot napa nanryen pour fer, zot in kanmi, zot in rizonn, e Seselwa in war zot pe kasyet laverite, Mr Speaker. Prezan, Mr Speaker, mon vin lo Onorab Bernard Georges. Maître Georges, Mr Speaker. E la mon pou pran mon Lalwa, mon met devan mwan en kou, Mr Speaker. Mr Speaker, mon advise tou dimoun ki donn Onorab Georges en ponyen-d-men from now on, kont ou ledwa ler ou fini donn ponyen-d-men. Akoz si lalang ti kapab leve marse demen, Mr Speaker, i ti pou apel Bernard Georges. Mon a retract, Mr Speaker. Mon a dir ou akoz. Mon retract, mon retract, Mr Speaker. Ou'n retract. Me silvouple, pa kontinyen avek menm kalite remark. Mr Speaker, Onorab Georges i realize pour dir i pa kapab challenge nanryen dan sa Lalwa. I fer deba lo tou keksoz apard sa Lalwa. Annou regard bann provizyon sa Lalwa, Mr Speaker. I dir mwan, mon'n retourn keksoz parey ti ete an 2016, Mr Speaker. Be ou konnen lekel ki ti donn nou lanmen koriz Lalwa 2016, Mr Speaker? En pti sekre pour lepep Seselwa. Lekel ki ti asize, ti painstakingly ansanm ek mwan, dan Bills Committee, nou de ansanm pour koriz sa Lalwa, Mr Speaker? Pour fer li koumsa, pour met definisyon member of immediate family koumsa? Se Met Bernard Georges, Mr Speaker. Konmsi, koz en kou laverite, Onorab Georges. La nou pa dan OneCoin, me nou dan Lasanble, Mr Speaker. Come on! Prezan, Mr Speaker, ki i ti dir sa letan li? Lalwa i bon. Lalwa i korek. Lalwa i siperb. Well done, Minister. Ya. Be Mr Speaker, kwa ki ti sanze 2021? Mon a dir ou. Zot in ganny pouvwar, in kalkile pour dir, be la si mon ganny en pti zafer, mon a met lo sa enn ki pa ankor ne, oubyen lo sa enn ki pe al ne, mon a fer li. Mr Speaker, mwan dan mon prezantasyon mon pa'n akiz personn. Ki mon'n dir? Mon'n dir pour dir, dan definisyon liabilities, nou reentrodwir member of immediate family. Akoz mon'n met li koumsa, Mr Speaker? Akoz nou'n repran sa ki ti la? Akoz sa ki ti la ti apel international best practice, e i ankor international best practice ozordi. Mr Speaker, Onorab Georges in denigre mwan personnelman ozordi, in apel mwan pares. I napa don ki'n donn mwan. Mr Speaker, ou konn en keksoz? Si i regard otour li, e ti konpran ki savedir pares pour en mazorite, Mr Speaker, i mazorite pli pares ki sa Lasanble in deza gannyen. Pour zot les en lopozisyon minoriter, en lopozisyon minoriter, lo en zour ki nou pe al recess, pran sa mikrofonn e fer politik, Mr Speaker, i pa zis definisyon pares, i definisyon it's time for you to go! Mwan, Mr Speaker, annou regard ki Onorab Georges in dir nou ankor. Ou definisyon pour spouse pa kler. Be Mr Speaker, be lekel ki'n amann Civil Code resaman? Be pa li menm? Be pa in fer definisyon spouse elarzi, Mr Speaker? Pa li menm li ki'n fer ki nou annan bann definisyon pli larz, Mr Speaker? Be si son problenm... Mr Speaker, la mon pou vin lo en keksoz ki i kontan dir mwan, e mon krwar ou pou apresye sa komanter akoz ou pou kontan mon fer sa komanter ou. Ou pou kontan, Mr Speaker, la. OK? Onorab Georges i kontan dir nou pour dir, aret pares, fer zot travay, anmenn lamannman, si zot pa kontan, korize, be silvouple foutou vin travay! Onorab Georges, aret pares, anmenn lamannman, e silvouple foutou vin travay! Mr Speaker, mon al pli lwen ankor. Onorab Henrie in challenge mwan lo bann public disclosure mechanism. Anonymous pou met post lo ou. Me si ou napa nanryen pou kasyet, ki Anonymous pou dir lo ou? Ou konnen, mon le link sa avek sa ki Onorab Bistoquet ti dir. Si en msye in fer zanfan ek en dimoun, i vin en public person, sa msye i ale, i donn son zanfan en allowance, be ou zis mete dan sa file pour dir, mon zanfan i ganny 10000 roupi ek son papa, se tou. Papa napa nanryen pou fer ek sa li. Sa disclosure la, i zis for the sake ki ou pe meet the requirement of the law. I keep you accountable pour ki demen ou pa dir pour dir mon ganny en lakaz, mon a pran en pti 3 milyon, mon a met lo mon piti. Sa ki nou pe rode, Mr Speaker. Sa ki nou pe rode. E nou pe dir avek en manm piblik, e la mon pe koz pour zot manm piblik, zot anvi sa? Eski zot konpran ki mon pe dir? Sa ki mon pe dir, senp, se ki, ou par egzanp, ou pe asize kot ou, ou dir, be tyonbo en kou, yer mon fek war Sebastien Pillay pas dan en loto ble, ozordi Sebastien Pillay dan en loto nwanr, ozordi dan en loto rouz, son piti dan en loto gri, son piti dan en lot, son fanm i dan enn, son... OK, mon al sey get en kou laba ki pe pase, akoz i mon larzan taxpayer ki pey saler Sebastien Pillay. Mr Speaker, fondamantalman, e la i enportan pour nou tou konpran sa, lepep Seselwa, lepep Seselwa, mon pep Seselwa, se zot ki anploy sa bann politisyen, se zot ki pey nou saler, se zot ki dir nou ki pou fer, pa zot ki pou dir ou ki pou fer. E se sa kot lemonn i vin a lanver, Mr Speaker. Se sa ki mon pe dir. Ozordi Seselwa in sitan vin mouton pour les zot ganny dikte par bann politisyen pli koronpi dan listwar Sesel, Mr Speaker. Mr Speaker, ler mon ti vin avek sa propozisyon devan mon caucus pour nou propoz sa bann lamannman, e nou'n asize, nou'n diskite, e parey nou'n vwar i annan bokou resers ki'n ganny fer par bann manm pour al rod bann diferan keksoz ki'n ganny dir, ti annan en kestyon ki ti souleve. E sa kestyon sete, eski nou pa devret met sa lalis si oule pou gran piblik? E nou'n grapple ek sa size nou. Ok? Me nou dir ok, nou a gete, nou a gete si LDS i pare pour sezi loportinite pour al ver full disclosure pour lepep Seselwa. Mr Speaker, zero deryer en sif. Zot in vin la, zot in balbisye, atak mwan, atak Dokter Herminie, atak tou manm lo sa kote latab, eksepsyon fer en keksoz. Propoz en lamannman, propoz en sanzman, sanz en mo, en let dan sa Prozedlwa, zot pa'n kapab fer. Nou at least nou fer, zot nanryen zot pa'n kapab fer, Mr Speaker. Apre zot a vin koz nou latransparans. Mr Speaker, come on! Mr Speaker, mon drwa pour anmenn en Private Members Bill dan sa Lasanble i pa dictated par Gervais Henrie, nor Bernard Georges, nor okenn lezot dimoun dan sa Lasanble. I dictated by nou Konstitisyon e mon Standing Orders, Mr Speaker. Me sa ki enteresan ozordi, Mr Speaker, ki mon'n dekouver, LDS i annan en gro problenm antre zot. En gro problenm ki montre pour dir i annan serten manm i annan drwa koze, e serten manm i vin Lasanble pour vin bann po fler, Mr Speaker. With all due respect, mon bezwen dir sa, akoz en Lalwa sitan enportan, en Prozedlwa sitan enportan, kot zot konmans lev lanmen apre ki nou tou nou'n fini koze lo sa latab, Mr Speaker, i montre ou zis en keksoz. LDS i en parti kapon, ti napa nanryen pour dir, bezwen depan lo nou pour zot kapab ganny parol pour zot koze, Mr Speaker. Mr Speaker, LDS in dir i pou vot kont Prozedlwa ki nou vin devan. LDS in dir ek nou koumsa pour dir i pa enterese avek latransparans, Mr Speaker. LDS in osi dir nou ozordi pour dir i pa krwar dan anmenn plis klarite dan keksoz. I annan ki'n menm challenge mwan, e mon krwar Onorab Georges ki'n dir mwan sa. Onorab Georges in dir ek mwan, eski mon pou al rod Onorab Cosgrow, Onorab Herminie, Onorab Spiro, fer zot deklar zot asset? Akoz i retrospective, Mr Speaker. La, la, mon met sa pour lepep Seselwa war byen kler la, en. Sa enn i apel Public Service Salary Amendment Act 2024. E ki i dir li? I ti pas an 2024, me i ti come into operation 1 an avan. So ler pou pas Lalwa Saler, nou kapab backdate, me ler pou fer nou deklarasyon, nou lobligasyon anver lepep Seselwa, nou pa kapab fer, Mr Speaker? Nou pa kapab fer? Sa i kapab fer, sa i kapab anmennen, Mr Speaker. Mr Speaker, i enportan ki nou met lapandil aler, Mr Speaker. Alors, mon fer en dernyen pledwari, Mr Speaker. En dernyen pledwari. Mon konnen ozordi zot nepli boxer, zot underwear. Me at least, Mr Speaker, at least, vin bann reprezantan lepep, Mr Speaker. Akoz se pa nou ki pou ganny problenm devan laport dimoun, Mr Speaker. E atraver ou, dernyen keksoz ki mon pou dir, Mr Speaker, Onorab Henrie in admet ki devan laport dimoun zot ganny en pake problenm lo bann zafer Lasanble. Mr Speaker, in admet dan meeting ABC avek nou la. So ki mon pou dir ek ou, Mr Speaker, annou pa ganny problenm devan laport dimoun. Annou al byen devan laport dimoun. Annou donn Seselwa sa ki i anvi. Plis transparans, plis bonn gouvernans, plis accountability, Mr Speaker, e vot an faver sa Lalwa. Se sa lesansyel ki nou devret pe fer ozordi, Mr Speaker. Me selman, Mr Speaker, ou konnen, ou konnen sa ki enteresan? Sa ki enteresan, Mr Speaker, se ki ozordi nou'n kapab prouve, nou'n kapab prouve ki avek enn, de, trwa, kat, senk, sis, set, wit, nef, nou kapab vin en mazorite dan sa Lasanble. E travay lo non sa pep, Mr Speaker, e montre zot ki 2025 la ki pe vini, Mr Speaker, LDS never again! Mersi, Mr Speaker.